ไปแต่งตั้งกัน อันนี้เนาะ โอ้ นี่ปืนบ้านปืนเมือง อันเก่าอันแก่ กาโต้ โอ้ แคมละ อันนี้ อันเก่าสุดอันนี้ นี่หม้อนึ่งเข็ง ไม้ลาม หุงข้าว ไหข้าว โอ้ แคมแต่ นี่ ไปเหนือนี่ก็มีส่วนหมดเนาะ เพราะว่าอะไรนะ ถึงกับเบาขึ้นสองโลเลยนะ เกิดจุดเท่านี้ เขาออกสำคัญ พวกเสาเอิ้นเนี่ย 62 หมดเสียง เสาเอิ้นน่ะ พุทธเสาน่ะ วิดีโอเมื่อสมัยก่อนนั่น ได้มือเขาก็หันอยู่ในเอามา บ้านดินหลวง บ้านดินน้อย อ๋อ เจ้าครับ โอเค โอเค นี่ไฟฟองอยู่ในหั่นน่ะ เจ้าต้องละเลี้ยงตาเข้าปีน้อง เมย์เราขึ้นสอง เฮ็ดเริ่มใหม่แล้ว เจ้าพี่น้อง เจ้า นี่ตั้งก่อน อันนี้ก็อาหารเนาะ อันนี้ ตั้งลาย ยัง อันนี้เนาะ เขาเก่าใส่ลายมือเอาก่อน นี่ กองอิฐผาย นี่ นี่กองคู่ปื๊ดผาย อันเป็นคู่แข้ง แข้งเนาะ อ๋อ นี่ นี่จื้อนะ นี่เขามีจื้อผาย กองปันผาย กองอิฐผาย กกไม้ บกผึ่ง ขวาน สิว ผาย กองอิฐผาย สวยว่ะ อันนี้เป็นสวยนี่ สวย สวย อ๋อ นี่เนาะ สวยนี่เนาะ มันหาได้อันเดียวนี่เนาะ อันเดียวนี่เนาะ มีเนี่ย เออ มีอันเนี้ย มีว่ะ นี่มี อันนี้นี่ กองปันผายนี่มี นี่ออกมาคือในเคลียร์ นี่กองกลาง ไหน เคลียร์ เคลียร์ เออ เคลียร์ ลงข้าวปึก แคะเปาะข้าว แคะนี่ว่าแคะครึ่งนะ วางกล่องไว้เถอะ แคะครึ่งก่อน แคะ ควันเปาะข้าว ควันเป๋ ตั้งแต่ครัวเขาห้อง ห้องว่าคือ เนี่ย เจือกมัดข้าว วี อันนี้วี วี อาโลนี่ อาโลนั้นแคมเตียนเก่ามาเตะๆ รู้เนาะ ใช่ครับ อันเก่าเตะๆ แล้วเนาะ เก่าเตะๆ แล้วนี่ เนี่ย วีกับพวกนี่เก่าเตะๆ แล้วนี่ อันนี้เตะๆ แล้วเก่า เตะๆ เดี๋ยวก็เฮี้ยนไว้กันนั่นนี่เนาะ เตียนนี่เดี๋ยวขึ้นจ่าออกมาเลยครับ อ๋อ เออ นี่แหละเนาะ